Dẹra. Ọ wa wẹ telephone, ọ wa. Oya. Yóò nù. Ẹ ò jẹ́ bẹ́ẹ̀ o. Kí ló lọ? Àbúrò ni yóò nù. Brother, la, brother. La owa, brother, brother, la owa. Brother, la owa. Igho rọ, igho rọ ni, brother. La owa, la, brother. Bọ́n kò wá. Izu, la owa. Wọ́n ní gbogbo àjọ àwọn. Ẹ o, la owa, ẹ gbẹ yọ, la. Amu iwe. Ọbẹ gidi, o sani ya si baba na. Amu bọ kẹ wa ko bela. Mo kan no. Ya. Le ba ke. Iye o wa se. Iye o wa se. Okpia. Ami no so pa mu wo kwa. Ni zu wẹ ni mẹ wa, wa kpọlọ. Ẹ wo ibe tuku ẹre wa ro, wẹ ne wẹ ni a wa de wọ isi lẹ la. Enipo. Enipo. Uwa, uwa, uwa. Izigan mi lọ. Igho ghi rẹ kpọ. Uwa. Iye mẹ. Izigan, Izigan. Imi awọ dede kpẹ wọ dẹ. Igho ni ya miẹn Osakpọlọ Eba. Igho na mẹ mẹ ni ya miẹn o. Izigan ri igho, igho ghi rẹ kpọ omi mẹ. Izigan. Igho ghi rẹ kpọ. Izigan. Ẹ o ye. Wo bi ẹgbọ. You don mele. Imi. You don mele. Imi. Wo wa so mẹ wu wo bi ẹmẹ. I bi mẹ. I ka mẹ na wi yọ sa iku ma mẹ. Na wo wo wi ye mẹ. I yo wa ki. O we ni kunu mẹ. Akama. Very what na. Ọna wa mi rẹ kpọ. Ọna wa zaza. Madam. Igho ghi rẹ kpọ. Gẹrẹ. Iye mẹ. Era va sun afa. Iye mẹ. O se ayi so sa va fan. Ima o na Izigan rẹ kpọ. Yo la wa la wa. Iyo iyo. O wa ni. Ima gba ozi. O wa ni. Izigan. Ọna wa okay, no problem. Ọmọ mẹ nọ ghe ni mẹ gu ghe. Ya ta mẹ ẹghẹ mu ọmọ na ye iya fẹ gu. Ya ta mẹ, okay. Okay. Ẹ o ki ye mu wẹ, mu wẹ photo dẹ miẹ kpẹ nu ẹ. Ọ han. Izigan ẹwẹ, ẹwẹ nọ ka yọ. Isakaba oru yẹn, Isakaba, Isakaba oru yẹn, Isakaba. Gẹjo, gẹjo. Izigan. Ẹ kiri Izigan do na mi abẹ ta mẹ wẹ. Mẹ bi ọmọ agbọn, mẹ bi ọ. La owa. Mẹ bi ọmọ agbọn. Dọdọ ghe ya fẹ. Nene ne rọ sọkpan, eso jẹ gugu eso. Bẹni mẹ wari wa na na. Ama ọmọ ẹsẹ ke Izigan jẹ ne. Jẹ igba fian o, ifian o, ifian o yo ẹwẹ. Ọbẹluzẹ. Ọbẹluzẹ. La owa ghe. La owa ghe yo. Izigan. Ami ọnukpa ẹvbo na ne gẹ mu yaga. Ọghi mẹ lughe. Ọghi mẹ lughe ya ta mẹ. Nu agọgọgọ ma kọ ya ba yi wẹ. Akama. Eviẹ ki ko ya fẹ nọ emi mi. Ẹtọni. A he ya khara, ya. Ẹtọni. Ghe, ebi mi wari ma na. Igbe wa nẹ. Era ne, irun mama ne era ne mu no gboto gbe, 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 gba ke mu ege nẹ. Egusi kpakpa no ye ziyan. Izigan, ọ mu ẹ. Izigan, ọ bi ọkhan, ghe, gbe kama wẹ. Wẹ, Izigan, enogie wẹ mana. Izigan, ọ mu ẹ na miẹn mi, ọ na miẹn mi, miẹn igho miẹn mi ya. Igho ọni. Ọvbokhan okpia nọ gba oghe enogie wa. Ọ na wo ya ya si mẹ vbọ. Ọ na la wa na viọ fi vẹ unu viọ ẹ na. Do fi vbe na gua na, enogie gua. Ẹ yẹn ghi ne erhunmwu, da rhie ọba do mu iran ye gha ye mu. A ma miẹn, a ma miẹn Izigan wẹ. A ma miẹn the boy. Enogie vbe ne erhunmwu wẹ. Ne ọ gbe yi dagbo ni, emi ya hẹ. A ma miẹn the boy. A ma miẹn, a ye gua do fi na gua na. The boy bi ọpia vbe ran. E fa ho, ne ọkpa wa ye fi iwe, ne ọ wẹ fi iwe. Bẹ yo la ho. Yo ni ya miẹn wẹ a ghe. Okay. Izigan. Gu mi a jọ pọ na, ọgbọgbọ ni a mu ẹ. Ọgbọgbọ ni a mu ẹ. No, boy, I can't. Okay. Eri ọnọ. Izigan, Izigan, mi wẹ. Ghe, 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 bẹnu yanya na nia. Ne do họn wẹ Izigan wẹ yo wẹ lo e. Ne do va mẹ gi wọn wa. Ya uwa mẹ mi dibo ẹ ban. Wa tọ pẹ. Uwa mẹ mi dibo. Ama yo. Izigan. Ghe, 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 ẹ ka bi ri ogun wa mẹ nọ. Wẹ ka nya ni fi ẹkun, ẹ bẹ dẹ biẹ. Ma san. Wa miẹn, ẹ tama ẹvbo igho a gui o. Okay. I ma gui. But eni ni a wẹ Izigan ẹ. Eni ni a wẹ Izigan ẹ, wẹ a hian. Wẹ a hian ẹdẹ. Ẹ lọ hiẹ, u wẹ dibo ẹ, wẹ tian. U wẹ mẹ imiọn ẹ. Izigan. Azẹ, ojọ, Mu imẹ fua nẹ. Ọma o, kojọ. Ọ vbe jẹ se. Ọ tẹmwẹ. Ọ tie. Ọ ghi iran rhirhi ikẹdo rre. Ọgọ ni nọ vbọ. De ọ vbe kha mẹ dẹ ma vbọ ghi igua keke. Wẹ ye vi hẹ ye kpo fẹ ne vbe ni mu egbe ne ya de dian nẹ. Ọma vbe. Ẹ ne gha ghọghọ. Ina wẹ ọvbokhan mwẹ ọ di owa, ivbi do ya okan. Unu kpunu khian de. Unu mwẹ, okan mwẹ ka. A de khorhu gbe yi. Lare, ẹ jẹ mẹ ne wẹ gbe de fa bunu wẹ. Pako sase ko. Ọvbokhan ya ku, ọ ya ku. Ọvbokhan sẹtin je win je ku. Sokpan ivbi ọghe ra ẹ ya ku. Rhunmwuda ẹgbẹe emwi ne ọvbokhan gbe okọnnọ ghe ẹ vba khin. Gbe ọmọ ẹdẹ gbe mẹ na wẹ. A ke a tie okhuo ọvbokhan ma, ẹ ta vbe mu igho yọ uhunmwu nẹ ra. Orhuan mẹ. Ọni mẹ vbe sẹ na ba oba nia. Ẹ ni ya fẹ mẹ ghọghọ ina wẹ ọre. Ido wẹ nọ kẹkẹ. A ke miẹn wẹ isun ya ba ẹgan vbe ugha. Vbe uwẹ na tọ tie ọvbokhan wẹ ji. Ẹ gui dọs. Ọtẹn mwẹ ni, I ya ku lahọ, ẹ gi ma wẹ gui, wẹ vbe ni je. Ọtẹn mwẹ ka mẹ sẹ na wẹ irẹn vbe yu wẹ ya gu ọmwa ku. Ọ kẹkẹ ni ka mu igho. Wẹ a nẹ nẹ vbe nọ je, rhunmwuda emwi ma ruẹ rẹ, ẹgbẹ ma ma ẹ zuọ. Lahọ. Ẹ gi a gui o. Ma vbe zuọ wẹ gbe ma. Ma ti vbe gui. Rhunmwuda vbe ọtẹn mwẹ ni okhuo nọ ẹn ni gbe nọ. Ike sun ya ba ba yọ re. Ya do wẹ nọ kẹkẹ. A wẹ nọ kẹkẹ. Pẹgẹ ghi tie ọvbokhan, ẹ ta ghe ọse ma khin. Ẹ ta ghe ọse ma khin. Ọmwa ne ẹzọ fo, ẹ ghi ọvbokhan mwẹ, ẹ ti mu igho yọ. Ọtẹn mwẹ ni, I ya ku. Rhunmwuda ẹre, I na gberra ghe iyoko owa, I na ladian. Ya la iyoko owa ladian, rhunmwuda ọtẹn mwẹ ni. Ẹ ma i sẹ vberriọ ne a ya. Ọmwa. Kojọ. Ọ rre udo wẹ emwi nọ kẹkẹ. Ovbi a do ẹre ukhin. Ẹhẹn, aje. Fi mẹ sẹ ugbo nẹ dia. Mẹ i wa lagbo wa. Orhuan mwẹ la, wọ ugbo wẹ na, wẹ wo adobọ sun, kha ugbo wẹ rere fu to, I ka rrie evba ne wa la ọ. Ọmọ, wa dọlegbe rre. Uwa tọ o. Mẹ wẹ ne uwa dee, ne ima mwẹ, erha ne ima wa ta ẹmwẹ kpẹn. Ivbi ghẹ na wẹ, ọ ye ne I ta lẹ mwẹ vbe Bible dọ ne ima ko ade odẹ ko wa vbe dian na. Ebo ẹre na Izigan. Ẹmwẹ ruẹn, ẹ i tie uwa ba. Izigan gbe ne ọ rhie ẹko, ọ gbe ne ọ ke ẹko de vbe ẹvbo na. Ọ muan mwẹ rre, ọ gele ba igan. Ee, avbe girlfriend ma ya fẹ ne ima mwẹ ẹvbo na. Izigan, ọ rhie emwi ẹre lele iran ya fẹ ne ọ ma kue, ọ gbe ẹe wa. Ma wan iran ọmwa ne uwa wẹ. Ẹmwẹ na wẹ fi uwa na ne ima do zẹ ẹre yo. A ma tie egbe ima bad guys ni rre ẹvbo, ma tie egbe ima, ẹghẹ lele ni rre ẹvbo. Wa gha ru ẹmwẹ ọnrẹn na, de na wa ya mu obọ, na wa mu ẹn, igbadigbadi na gele gbe ẹre iwu yo aro rre. Ọ i mẹ tie uwa na, ne uwa do zio. Ọghe na ya gbe ne ọ rrọọ ni. Ẹ te re odọ mu rre. Sokpan ọkpa nọ, a na ya gbe ẹbama na ye wu. A do khuọnmwi fe, ugbẹn na gbe ẹre. Okuo ma khian ye rhunmwuda wẹ, ẹ khian mu ima kugbe, ọkpọkpa khian mu ima re. Obẹghẹ. Ẹ wo vbe gele ta, wa do ghẹ nian. Ima na gele ya gbe, ima na gbe ẹre ua, ọ na gha rre agbọn. Ọkpọkpa khian do ya mu ne ima. Ọni ima rhie ọghe fo obọ ẹre. Vbene ọ je na, mẹ gha tama uwẹ ghẹ ni, wa gu, wa si mẹ ra ne imẹ la iyoko owa, ne I la odẹgun, ne I ladian, wa wẹ, ẹo, ne I ya ye ebo. Ne I ya ye ebo owa, wẹ la iyoko owa, la iyoko owa, gia tẹ mwẹ agbọn. Wa gia think, wa gia think, wa yi wẹ na. Wa gia think. Make una hear me well. A wẹ ne agbọn ya ya think, mẹ sẹtin think, ma ne a rhie owa ne ya think. Ọmọ ẹrọ ẹwa ya lọ. Ọ ẹnu ya think owa. Tota o ga si okugbe wọn na. Wẹ ne wa ba mi ta wẹ no no. Tota, tota, gia think. A wẹ le da dọghe mu yo re. Ya ha, ma wẹ nu a rhie owa, ka ne bọ wẹ ne. Working night. Working me work. Yo pa ni me at we na la ge. Wẹ, beni Izigan yi na, wẹ, ọ si nọ teke, wẹ, ọ si nọ teke. Mẹ a te zẹ ovbi ugbẹn na kpikpu giẹ. Odẹ wa kpikpu giẹ nẹ. A i ghẹ ọ gu, obi ma, ọ nẹ ma vbe gu obọ ẹre. A be ne ye mi, de puẹ zi, ma i ghe wẹ ọ kẹ, ẹsẹ na ya gbe, a rhe yọ evbare, a i gbe mu fua. A lele ne a gbe owiọn. Ao, Sadẹ o. Na kpikugiẹ Izigan. Tọmọ hẹ kpikugiẹ Izigan. Iya, ẹ ma eha khian kpekugiẹ. Vbene uwẹ te a na rhie ruẹ rhunmwuda wa do ghe nian. Ima na ya gbe, ima ma na gbe wa, ọ na gha rre agbọn, ọkpọkpa khian do a mu ima. Na ta fede nua. Ẹ ma eha wa jo nian kpekugiẹ. Akoni mẹ vbe la yọ wẹ. Vbe ọghe nọ rrọọ ni, I ya te zẹ ovbi uwẹ ne ima ghe ọre ka kpekugiẹ ni. Wẹ wẹ mu iwe gbadigbadi dọrọ na miẹn. Wẹ a do deba nian, Izigan ne u miẹn ni, obọ ẹkan ya khian. Ekhọe ya khama wẹ, emwi dan ma ru irẹn re. Ma ru irẹn ghe ikpikugiẹ nẹ, irẹn ne ku yi ma ne ma do fian ro nẹ. Ẹghẹ ni wẹ do a, irẹn gha ya wu ẹ, ọ gha wu wẹ, avbe ọsiọsi irẹn, ọ ghe wẹ ọsiọsi ọre. Wẹ vbe a ghẹ ọsiọsi ruẹ. Ẹghẹ ni, de do sẹ do gualọ wa ghe ne ye mi, de mi wo fian wẹ o. Aye mi wo gbe, de izẹ vbe no, ọ ma bọ yọ re. Ọ ri ọ wu fua. Na rhie ye poison gbe vbe ẹvbo na. So wa ma wu yọ wa ni wa. Arhie ọba te, ẹ mọ ma te wa. Lare Osaze o. Ma ikpikugiẹ ne wẹ kha ni, ọ ni gie ma wẹ ma wu wẹ, ọ khian kpekugiẹ. Ijo! Oko! Ijo! Otagbe. I, mẹ ikpikugiẹ Izigan, Izigan ma du ọmọ zẹ dẹ, ọ ma ra mwẹ dẹ, ya igu kpikugiẹ. Wa kpẹ dẹ. Ikpikugiẹ ne wa do gbe rẹ rua. Eh? Why you cannot can sing any ana kpikugiẹ ji? Wẹ bo ma, ọ ma ka mwẹ kan ẹ, I wa keke I wa wẹ kpikugiẹ a. Eri ọnọ, Isaac gbenu yi do wa wo wa. Oyi a so bo wa ke ku wa wẹ ku ri agua wi ta. Ijo, ọni mẹ a wa gua, I sa ti kpikugiẹ. Mi ka tama uwa dẹrẹ wẹ, emwi ne I ya, emwi ne ọ rhunmwuda mwẹ la iyoko owa ladian, iran ya guọghọ emwi ye iyoko owa. Wẹ ya rhie nene emwi ne ọ ya wẹ la iyoko owa ni, wẹ rhie ma. A ma gba ma ya guọghọ nẹ ra? O mwẹ nu a tama ẹ. U kue yọ, abi wa kue yọ. Ijo. Ọni imẹ. Oho, me nu a fi obọ yi na. Ijo, ya I wa kpikugiẹ, ọ ma ra mwẹ, ọ ma du mwẹ ọjẹjẹ, ọ ma wu emwi ọkpa jẹ. Ah, ah, I wa ghi wa kpikugiẹ odi a. Ah, ọkhan ovbi esa. Ijo. Ọkhan ovbi esa de. Gẹ, Ijo. Wẹ khama wẹ, wẹ khama wẹ. Gẹ, wa wa wẹ sẹ bo zẹ, u wa kue yọ. Rhunmwuda, vbene uwẹ mudia rẹ, u ma na kue yọ. Uwẹ bẹghe, ọmwa ne u lọ ọmwa aro, irẹn wẹ, ovbi eghọn na khian miẹn emwi. A nọ ma mu egbe ne ọ ta ladian, te ọ wu yọ. Hua! Wo bi irẹn rọ, dobọ wẹ rọ viọ egbe uwẹ yọ, ọ mu wẹ wẹ. Wa dan vbe egbe yọ, wa kue yọ, a gba wẹ kpekpe. A vbe a kikpe, a vbe wẹ na vbe ka wẹ ba, ọ da sẹ vbe iko. Iran wẹ brother ye, wẹ brother re, ne ovbi dede mu ẹvbi yo. Okpia ni nọ ya mu computer bi digba ni, wẹ ne iran ya gbe ọ, ne iran mu, ne iran wẹ, ne ovbi zẹ vbe yo ẹro, iran wẹ brother ye, wẹ brother re, iran tike ebe mu. Osanobua kpa, a i wa ne erhuẹn, ne ọ do miẹn ima fa ne ima je na. Cause erha mwẹ wa tama iye mwẹ wẹẹ, ẹdẹ ne ọ gie mwẹ, ọ gha rrie odọ nii, ẹdẹ rrọọ nii, ọ rẹ emwi kpa owa ni rre. Ọ wẹ wa ma, iye mwẹ gie, erha mwẹ gie, ọ gha te odọ nii wu wẹ vbe dee, ne imẹ a do ya te uwẹ bọba, ne I wa rre owa mwẹ, ọ ma sẹ o. Cause egbe ne na wẹ mẹ nẹ, mẹ ghi sẹtin. Ẹ wo kpa o. Iye mwẹ egbe ne ọ wẹ mẹ. Ọtẹn, ekẹn a rhie na. Akhian mẹ dee. Wa vbe tun a zọ bu ana ma nu da kpa wa ria. Wẹ gha khian gha dee. My friend, let's move. Ide gbe akhian, ẹto na ya tama wẹ mẹ dee. You understand the way. Mẹ dee nian, wẹ gha khian. Gbe a nian ghe wẹ na. Gbe a nian ghe wẹ. Anybody nọ misbehave egbe unu ye na, emwi ne a rhirhi ta nẹ vbe owa kekpa, a ma mu ẹsẹ. Uyinmwẹ politician Nigeria ya ghe. Ẹ vbe promise and fail. Ọ ma wẹ akhian, mẹ a viọ emwi so ye uwẹ kpo ne uwẹ ya khian. Okay, nene emwi na ni ne uwẹ a viọ mẹ kpo ni, wẹ ọnrẹn emwi na ya lo ẹ, wẹ wa vẹ uwẹ ese wa wẹ lo ẹ nẹ. Vbe I wa rrọọ wẹ ọkpa wa khian, ya tama ẹ wẹ ma eva ma odi ma ọse ọre. Uwẹ mu ẹghẹ rria na, a sẹ ọba ni wẹ ọkpa wa rre na. Gha kpa. A miẹ aro kha mi no ho bi go. I dee. I dee. Wa la ria. Na. Mẹ dee. Ah. Dede u dee. Ẹ ta khian fẹrẹ fẹrẹ. Aba, ma sọ ẹnẹ. De ke nọ hin jaga jaga. Okay. Sase. Ọ ma stage wẹ emwa na. Ọ kọpụta building. Emwa yẹn, emwa na na mu yẹrẹ yagha. Sase. Yẹn mọ wa vbe. Wọn na mu, wẹ yẹn wo aba su, wẹ yẹn wẹ panty ku, wẹ yẹn to, ọ yo ghe te. Sase. Ya khian. Besi. Hey. Ẹlẹ, ẹlẹ, ẹlẹ. Eh? I do call ebe, I do call ebe. I do call ebe. Eh. Bros, come on. Abokia. Hi, bros, my bros. Mo fọwọ yo tọ. Ẹ yọ. Eh, I do call ebe na, August. Wa call ebe. Ẹhẹn, nọ rẹ ba wẹ, ma do ghe mama wẹ o, Osabọ nu wẹ ghi ghian wẹ gha ọkhin ọkpa mọ yi. Ibi ẹvbo na ma khin. Ma ma miẹn ẹnẹ vbe rhọkpa. Ma do ghe mama wẹ, vbene uwẹ ọkpa vbe khian ẹvbo na, ẹ ma. A ghi ma wẹ ne ma vbe bu wẹ a te hẹ, ma do gha ọse wẹ. Do gha ọse mẹ. Ma kpe ku wẹ. Ikuo. Mẹ khama uwẹ mẹ gualọ ikuo. I wa tama ẹre o, I tama ẹre. Mẹ khama uwa mẹ gualọ ọse a. I ma tama wẹ ba. Ẹhẹn, I ma tama wẹ ba. Eko bi mama o nọ, ma do gha ọse wẹ. La wo. I gualọ ọse. Enu miẹn nọ, wa ma sukọle. I gualọ nọ, ọmwa nọ khan lo ja yu nu ẹvbo na. I tama ẹre ba. Ẹgẹgẹ na. Ọgọ ni vọ, ma ya yọ ma yu nu, Osazẹ ni. Sazẹ, ẹgẹgẹ na, u ya bẹghe iku wa. Iye ki ma. Ma ẹsẹ vberriọ, sẹsẹ ma. Gas, gas. Wẹ! Hi. Baba, mi a bẹghe iye ki ma. Lawo, mi a, mi a. Gẹgẹ. Iye ma mu jagara ni. Iye ki ma. Iye ki ma. Wọ ẹ ya. Wẹlọ. Ije. Uredia. Oi. Hey, wa, wa rhie emwi. Come on, ivẹ na rhie emwi gbe. Ye kusa ma je, ọse mọ wa do mi na wẹ ni e ko yo na wo ogbia na. Eh, mata. Amare re. Eh. Ọna ayọn ne a wọ gbele iran ni. Ija wa vbe mu ayọn na rhia, a tọ piapia ru wẹ a. Emwi iran kha wọ wẹ iran wọ ghe ọ gbele iran, ọ ya mwẹ ta na, ọ ye vbọ ẹnọ. Vbene ọ gbele iran, ẹ gbe mẹ. Mẹ te wa wọ wẹ iran wọ gbọ, ma mẹ na ghẹ vbe bu wẹ na. Ah, ẹ gbọ o. Ọmọ yi la, a wọn kherekhere o. Da emọ mọ nọ wu. Ọmọ, i de o, ya rule sẹki. Ya dẹlẹ emwi wọn mwẹ, dolu wọn mwẹ. Eh, emwi rhọkpa ẹ rre owa, ne u miẹn na rhie evbare. Iran je wẹ si. Ma. Je la. Iran, emiẹn wẹ, obọ da dian, ba u ladian rhie ki la. U ladian. Wọn a gbọmọ gbọmọ, ọ wa rre evba nian. Ọ de evba i kakaka nian na miẹn wẹ u werriẹ vbe iye nọ. Ẹgele oghe nẹ. Vbene irẹn de evba, mẹ vbe de dian. Ẹ oghe. Everybody oghe. Ite wa mian mian. Ọ wa ho ni kpa ru ya gbe dede vbe ugbo, ọ miẹn kia na wa, wẹ ghe ọre ghe ọre o. Ọ wa gua ọ a. Ẹmwẹ ọtata imẹ ya wa ladian, imẹ mẹ imẹ. Te wa mian mian. Ọdodo i kankankan. Ẹ dẹ o. Vbene irẹn wa rre odọ mẹ vbe de dian i kankankan. A vbe gbe. Iya, mẹ gbọ mu wẹ mi. I ma miẹn vbe, u ma kpe igho. Ẹ oghe. Ẹ ma ka ma i kpọ. Iya, ọmọ ni mẹ biẹ, i wa ọsu, isu ki biẹ, i de o. Vbene ọ wa rre evba. Ẹdẹ ne igban nọ si nẹ, ẹdẹ ne ọ rẹn. Ọ la iru ladian. Short iwe, iwe ọka vbe de yan ladian ma wẹ. Kabada bọ. Hey, my dear. Kabada bọ. Ee, bọ yẹ. Ẹ sẹ. Hey, my dear. Izu ẹ rre owa. Ẹo, ọ da wa kpa na. Oh, izu ẹro wi te do ta mẹ wẹ ọ gha rrie eki ne ọ de vba rre ghi ne ọ do miẹn. Eya, ọ da wa kpa na. Tama iye vbe ọkpa rrie eki nẹ. Oh. Rere, a wẹ te uwẹ wa rere de uwẹ a. Lare, la u miẹn Ẹsosa. Ẹsosa? Eh. Ẹsosa rre owa na. Eh. Eya. La ọgumẹ tama ẹn, uwẹ ne ọ sẹ dia wẹ i rre owa. Ne ọ sẹ dia. Wa miẹn, tama ẹn wẹ i rre owa. Bo. Wẹ bo. Uwẹ ne u tama Ẹsosa vbe a miẹn wẹ i rre owa, eya. Ọmọ ma ne uwa vbe ẹkpa. Mẹ ma understand uwẹ. Kevbe uwẹ i gualọ iyẹn ba, de emwi ọkpa ne u mobọ gualọ ẹre ba? Wa ya o. Iju. Iju. Ọ ra o. Iju. Wọ guan na. Ogun ọhian gbe iju ẹre. Ogun ọhian gbe iju ẹ nẹ. Wọ guan na. Gualọ Ẹsosa. Gu mẹ tama wẹ, I gu wẹ guan vbe ẹvbo na. Look here, gha ru ẹwaẹn, here iju ẹre ya diẹn mwẹ. Here iju ẹre ya diẹn mwẹ, irẹn ghẹ vbe ẹvbo na, wan i gia gu uwa guan o. Wan i gia gu uwa guan, ẹdẹ emu ne a i ju ẹwe ọkpa. Wan i gia gu uwa guan, I warn wẹ o. I warn wẹ, rhunmwuda ẹwe mu ọmwa ne ọ yi iyan sẹ wu. I warn wẹ, iran wa wan ni yi. Wan asan na, ọmwa ẹkan ma i kpọ vbe ẹvbo na. Iran ọmwa ni yi. Wan asan, da wo kpa uwa mwẹ rre. Iye na wẹ kpa. Kpa uwa mwẹ rre. Ni kpa. Eh. Ẹsosa wu. I miẹn Ẹsosa. A wa bẹ you, a wa je na uwẹ. Ọ na rre umu nẹ, ọ na rre umu nẹ, ọ na rre umu nẹ. Wa yan uwẹ. Ọkpa rre ka ọkpa rre udo. A wa bẹ you, a wa gbọn emwi ọ gha gbe iju ẹ. Vbene imẹ diọn wẹ, ne iju ẹ a diẹn mwẹ, ma say 2 months. Wa bọ wọn. Mọ kaka mu iju wẹ ẹsẹ. De emwi ne ọ ye gbe ka egbe. Erha nọ, ọ nẹ emwi uwa ni na, na do miẹn mwẹ. Ke tọ mwẹ igho ni rre sẹ mwẹ. Ọ te a mu ni ju wẹ. Wa wẹ wa. Brother. Wa kpalọ. Vbe I gha ke do deba, emwi ne erha ni dẹ vbe odẹ, ẹko na wa tọn ni mwẹ, na wo ke ni zẹgẹ wa je gbe uwa ke sẹ owa. Ẹko na tọn ni wẹ? Wẹ do je gbe uwa, e territory mẹ. Aho, brother, I ma miẹn ọmwa rhọkpa evba nii. Iran nẹ evba? Ẹko na lọghọ mwẹ, ọ si ẹe. Uwẹ ma, iran ma khama ọgbọ ni mẹ ke mẹ wo na. Oh. Ẹhẹn, ọ ni ma mwẹ. I da wa ke do dena, iran ya miẹn otọ mwẹ, iran owa otọ mwẹ rhie. Okay, ọ ni ma mwẹ, ọ ru iran wẹ khin. Do je gbe uwa. Ke message. Eh? I miẹn rhie owa na. Owa. Owa lori. Owa. E gọ mọ. Ọ ni bu bi wa. Oya, ya gba je gbe uwa. Ah, i ne i wa. Bros. Ya. Bros, la ona. Bros, la ona. Bros, la ona. Down. Bros, la. Bros, la ona. Do ma nọ wa. Do ma nọ wa, wo la, wo la gba. Wọ na ye egbo ta vberriọ ni. Eh? Yeah. Okay, ọmọ ẹsẹ ti i nọ water. I ma like egbo ta vberriọ ni unu mẹ. Ẹ nọ mọ egbo ta vberriọ. Eh? Ẹ nọ wẹ ẹ gẹ ẹ wala ọsẹ mẹ nọ. Ẹ nọ wẹ unu wẹ hẹ ya okpo gba. Eh? Ah, zẹ vbe ọsẹ ne ima gba khian, I na wẹ ne I vbe nọ wẹ o. Ẹ nọ mọ egbo ta vberriọ, I ma like ẹ. La, ọ gha zọ, ẹ i van nọ mẹ. Ẹ nọ mọ ma khian, but emu khian ya nọ egbo ta vberriọ. Zẹ vbe ọsẹ wẹ, ọ ya mwẹ nọ. Ẹ o. Ẹ nọ mẹ egbo ta vberriọ ni. Uso. What is it? Abi, what do you want? What am I so? Come forward. Lie down. Lie down. Yeah, ask my. Uso. Uso. Oya, ya me veni. Oya, gie. Wa gie, gie, gie. Ah. Gie, wa gie, kẹ vberriọ. Ẹ gie, gie. Wa. Ige ẹgha rere sha. Ẹ ma de vandalize ọna. Iye. Ẹ wọrẹ, ọ gha tọ gbe wa mu gu vbe video na. Ẹ wa gbu wẹ. Ẹ vọ gbu, ẹ wọrẹ. A ghi ru ero ma Jesu o. A ghi ru ero, ọmọ nọ ru ero lo. What's on? Kojo. Lugbe wa ya ke do re sin, we ma de gu ọmọ rhọkpa guan. What's on my heart? Iwe vbe mẹ ju ugbo nẹ dia, mẹ ghi wa sẹ ugbo. Ẹ na do ghẹ, ẹ na wẹ, ah, mẹ ghi wa la ugbo, a fi ekan kpa vbe ugbo, ẹ na wẹ ugbo otọ ni rre mẹ wu sẹ a ni mẹ. A i do fi ugbo mẹ na. I na do wẹ ne I ya ke obọ nọkpa. Ne I le evba lahọ, ne I ghẹ dẹ ẹre Osamudia mẹ dọ vbe fi obọ lahọ. Ẹ? Ah, ah. Khuọsẹ ọmwa. Ẹ wẹ, ẹ i mẹ gu guan na. E? Kobenu wẹ ya ke do ru, ma ke gu mẹ guan. Wẹ ọsẹ ọmwa gu mẹ guan vbe ọ sunu yi. Wẹ ọsẹ ọmwa. Oko, oko. E? Mẹ gu mẹ guan, wẹ na gu mẹ gbe na wa. Okhuo ọsẹ ọmwa, u gbe mu emwi fua vbe ukẹ dode ra? A, u do mu emwi fua, u tama mwẹ, I gberra vbe odiyoko wa. Kua fiama! Ye, awo ma kue mẹ, eh? Ọdẹn, ya wa gbegbe wọn. Mẹ serious na. Wẹ, mẹ gu okhuo vbe guan dẹmwẹ vbe na. Awe wan ni nene ọwẹ gbegbe. Una ko ya, ya mẹ yo, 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 ẹwẹ na kina ni, ẹ ma mu wẹ rẹ. Awe okhuo mẹ, ina oke mẹ vbe yo na. Uyo sa. Uyo. Ah! O lẹ na. Ibo na. Eh? Sokpan, asẹ ne I ya fẹ ne I wa ya gu wẹ guan ni, I ma vbe gu okhuo vbe guan. Unu gele ta na. Wa ta na. Ikhuo ya fẹ, ya gha rẹn yan mwẹ. Afa, afa, ne I mwẹ ne I ye uwa ru. Ẹsosẹ khian rrie. Vbe ẹvbo na yin. Ma miẹn ẹvbo na na wa ye na. E gie ọmwa rhọkpa gu wẹ guan. Ọmwa rhọkpa gu wẹ guan. Uwa tama wẹ, vbene uwa rre emwa na, ọ vbe họn, uwa la, uhi, iran wa lẹ. Iran vbe ne I ya gbe ẹre. Ọmọ kọ kpẹlẹ gba na odun mọ ebo dẹn Osagie. I? Ọ na te ya gu mwẹ guan. Iran wẹ ne ọ do bu wẹ. Osagie na gu wẹ? Una wa ni. U na tama wẹ ne ọ bu mwẹ, a de ne ọ do nọ mwẹ. To, okhuo ẹyọ ma gele hin, u ta ẹse. Vbene ọ bu mwẹ, a de ne ọ do nọ mwẹ, wẹ, iyẹn te like gẹ ni. Mẹ a rhie wanrẹn nọ kẹkẹ nẹ. Abi. Masan, du wu nọ, odẹ mianmwẹ nọ, ya rhie wanrẹn nọ kẹkẹ nẹ. Iwẹ mwẹ wẹ gbe. Mẹ vbe mwẹ uwẹ. La wo wo, ẹse mwẹ a re. Yeah. Awe mwẹ wan nọ, awẹ, obọ ọkpa vbe orhiọn mwẹ, obọ ọkpa. U mu ẹnẹ. Ne mẹ i lobọ ye kherhe. Ẹni a. Ẹ ke nọ ghe ya je na. Wẹ, ọmwa ne ọ khin, de. Ah, ah, what's the name you told the day? Wẹ ọmwa ne ọ khiẹn evbare. Ọ ke ya khiẹn evbare gie emwa, ọ danmwẹ nẹ. Masan, emẹ do a te wa rhie ọkpa emwa. Wa rhie ọkpa emwa na, ọ fo. Okay, yeah. Oh! Oho! Wẹ se.